السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا ملك سلمان. أنا اسمي عايشة سعيد سعد عبود الشهراني، وعمري 9، وأخويا اسمه عبد العزيز سعيد سعد عبود الشهراني، وعمره 5. وأبويا سعودية، وأمي صين تركستان. لأن أمي هي راحت عشان تجيب بطاقتها، ماما. فلما ركبت الطائرة، فمسكوها الصين، فدخلوا السجن. بعد ما سمعنا عنها أي أخبار. وهذه شكل أمي. يا ماما. آمين، الله بعدين. يا بابا. وحشت أمي، ما عندنا أم. يا بابا. إحنا مساكين. يا بابا. وحشنا أمنا. يا بابا. ما عندنا أم. يا بابا. أرجوكم إنكم تجيبوا أمي. يا ماما. كلهم عندهم أم إلا أحد. يا بابا. أرجو إنكم تجيبون أمي.